Nwârglas, verglas. I gn-a du nwârglas su lès tch'mins. Il y a du verglas sur les chemins. Obèstake, obstacle. El patron fét obèstake. Le patron fait obstacle. Oblidjî, obligé. Bén oblidjî dè l' choûter. Bien obligé de l'écouter. Obligâcion, obligation. Dj'é l'obligâcion di d'meurer. J'ai l'obligation de rester. Aveûle, aveugle. S'reut-i aveûle ? Est-il aveugle ? Avèyî, vieillir. I va avèyî d'vant s'n-âdje. Il va vieillir avant son âge. Avinèt, avenant. V'là ène feume bén avinèt. Voilà une femme bien avenante. Avinète, aventure. Quéne avinète avou lèy ! Quelle aventure avec elle ! Avisant, débrouillard. In-ome avisant. Un homme débrouillard. Aubusson, champignon. Dj'é stî qué dès-aubussons. Je suis allé chercher des champignons.